Orero, bongo bongo sera buche, amina yuka, amina yuka bakiswa poko murarapi, yo muyarukero so. Orero, bongo bongo sera buche, amina yuka bakiswa murarapi. Awe nkinga naye we, munga namupotejile tu mba katajo. Kanjile potu mba katajo. Abe Bakungula batemwa kwiya kuno. Ukatajo. Kesha apa pe. Awa naye ulu nani naye, washima nkinga naye waonauna. Talai. Wakonkomana kana wakapichile mu mabwe, nyi kana wapunkile mbuzhi. Mwana akumi. Wapunkile mbuzhi. Abe byonka mba ntendeke kutanangana na makinga. Mwana wa Kiswapako batanangana na makinga. Myself by alone. Zaiko. Abayo bamwe mwine mbena kuyandayanda. Awe jamondi naye we ke wa ugongo we. Abazulu beya muno. Ne. Mataba. Mwana. Wakwata bibye, wauba bibye. Ne waululula bibye. Wamonamo twabola, wafumyamo. Ufumyamo bibye. Byonse byabola wifumyamo. Leka ngesekeko mama. Wawama, wabika mu nani, mu jisaka. Ngesekeko mama nani. Obe, kechi kutaya byobyo byo ubena kutaya ne. Mwakubanga byepi mama? Nakubula namba bakwata bibye, abyo byo bakwata bibye. Pache pache, ke kuba na nani na ngovu yonse ne. Pache pache. Ine. Yes, so wasalamo twabola, wataya mu jisaka momwa. Okay, mama. Ke kutayamo ne byabola ne. Inge ukeba bunga bobe bukabole, bukalule, utayemo ne byabola momwa. Okay, mama. Tala, tala, mama. Ine abye bintu byakipa. Atwe. Bamba mba batendeka kufunjisha baana. Byonka abe mwana ubena kumufunjisha, kutako maana ne. Ne yaya. Mbai ba Keneshi. Mwane mbai. Mino mwayuka mba uno mwaka. No, no, no. Mbai mwana ukopola. Ke ne tulala ne bufuku yaya. Kika? Kesha na bene kwetu nabo. Mino. Pano musakwenda byepi mu mashika muno, mu mashika muno? Anibwa. Ndochi. Ke mino kana bamba mba ami ne wa busulu mbai. Nsakwibikwanishanga. Ee, ne yaya ne. Yo, yo, yo. Kyatama mbai mwakupwesha. Kemusakwenda bulongo ne neba. Nsakwenda mu jizhina ja Yesu. Musakushala. Mambo milio ndombele ne kwana mande ba Nkambo nango nabela. Nango kamusongo kamusango ka. Mino ko seshia. Mpaka lwando lwamu nkafike. Mbena kuya na kufika kwa Mushima uno mwaka. Kai bane ba papa kaja juba kumekela. Baputa banzolo kya kuba D5. Ne batala milimo uno kanemi. Palepa. Ami ne wa busulu bantu bakoka na kuñambila. Bakoka. Mina banji ukami wandeleshi. Soko twino kuya kwe pepapo ko. Twino kuya kukwe ko batongola mba kwa Mushima. Ko naumvwa mba kuji mataba bajima. Bajima kya kine ki. So bya mashika bya twasenda. Pembelela. Ane bambaye kemusakwenda bulongo ne bane. Olo mbena kwenda kupota tu muchi papo ne obe wambile kusenda. Nsakubila tu njima napota muchi wa maulu. Kai mambo ne maulu ami atantata. Napota ne tu Panado. Twakumvwisha inge mutwe watanta. Ne mubiji kuka wabwelako. Abe bintu twasenda bisakuya na kwenda nyi? Kuya na kwenda. Bisakupwa. Kati ke banka isheba ba ina twenda report. Kwanonge kaka kivwalo, kweka kivwalo ka mwana ake. Tuma. Ako kameda kamo kamo. Kamo kamo. Abe bintu byamweka bisakwenda sana. Kuno ku tauni bintu byachipa. But byo tukataila momo. Byavula sana, byavula. Musa kwa nje koko tuyu ya kwa nungo ndo mo jana kwikala kuko muzhi. Tusakukosa, ne ba Nkambo wa mwiulu mo aji, wabula byepi kunkwasha. Tata ne nkwasha. Yaya, nkwashaiko. Mama kya mungu kyanema icho. Kyanema mino mukyaji muno kutanda. Mwakola ka? Pano mino nsendeko bibye. Nsendeko bibye, kemusakwanisha. Ya. Mino mwakolako bibye popo. At least pape mino. Popolo. Bya bano bya. Pano kimutendekele kimyaka popolo. Nayambile tu kesha aja mwe. Tata mawe. Kesha aja kya. Pano musakwingila byepi kukwe business? Nsakwingila na neba. Oh, kino kimye kya mashika. Ane bana ne kikopolo kine. Mu kwenda mu kunanga. Odi. Odini mwane. Ni ba Kiswapako. Aho malo javila. Ne yaya ne mwe. Ayo yo tongole 7 days. Yes. Tomaingako ne bulongo, ke kutoma byobyo byo mubena kutoma ne. Amana mwenye ngana mba waluba kwenga butu mutelele. Bunuka awe mutelele ayi binyu. Odini mwane. Kuji ne bantu bena kuba odi kukwe, na yanki bamone. Kuji bantu bena kuba odi. Samumvwisha. Pano ne mwaumvwa mba odini. Ee. Ayo, mbena kubeta. Musakuyako? Yako. Naiya, naiya mwane. Ee, mwaiyai mwane. Mwane sanchyo mwane. Wasulu mwane mwaiyai. Ee mwane. Kalibu mwane, wafike mwane. Ee mwane. Mwane. Mwane wako tuli mwale pa yayi. Ee mwane. Ako ba miti pa. Mkoja mkoja. Kalibu mwane, kalibu. Mwaenda tu na yuko pale mfine, mwela. Mashika mwane. Mashika na moto kama windo washi. Mwane kuno ko mwaiya kwetu twivula. Ee mwane. Twiyaja. Kana bya piko wafumina. Mwane, kana abo mwane. Mwashika mutende mwane. Sancho. Kana abo mwane. Mwane, sancho mwane. Kana baenda byepi? Baenda tu bulongo mwane, kana abo kuno. Kikopolo. Ine mwitutaana. Ee, mba bikopolo. Kikopolo mino kyanshupa, kyakunta yetu pakachi. Ee mwane. Mwane luwesha. Ee mwane. Kashika kwatalesha. Kashika akyo kyambo. Mwane. Mwitutaana mwane pa kisobo kopano. Mujiwa nuno. Ee mino, atweba mu kwenda kwetu ko twaenda. Ee mwane. Twaletako bya kuvwala. Ee mwane, nobe majuzi. Ne bya baana bya mashika, kai kino kimye ke kimye kya mashika. So twamona mba ine tupoteshako, uji na kajali wapotako. Uji na tumataba waleta byonka byo. Uji na tuluku tonse to baikala nato bafwainwa kwingijisha mwane. Eyo. Ee mwane. Mwane. Ba Kiswapako. Mwaumvwa byo baamba mba baleta bivwalo kuno? Yaigele muntu. Kuji byo musakukeba mone? Patanshi. Bepuzhe. Nibepuzhe ka? Ee, baamba ka. Musa kwibepuzha. Nkeba kuyuka kampe bajipo nangwa na suti. Kikatakata mino kebakeba kija kuba nke navwala pape wina mushi Kiswapako. Aka bijakija. Mama, ami mpa kya mashika. Nsakupotela mwanami, baamba mba byonse baiya nabyo basulube. Amwe mino kebamo kya jeans. Kyokyo mwana ukeba. Nangwa jeans, nangwa lukiba kiwa. Teleka bizikule ku mujito, nayo doloke ka ijo ijo. Mwana muntu wafwana ku. Kabele ka ijo ijo. Kiswapako bele, kile Kiswapako nyauta, yonse baju. Kai twibabule bashinkule byo baiya nabyo twibimoneka. Kyokyo, kyokyo. Kai. Pano juwande kampwishe bukiji bukiji. Nana mwatemwisha bya kutomongela bantu awe, mwatekanya. Bya bila bye. Byavula tu mwane bya banabalume. Mwane kwimona bya majeans. Naambile jeans. Ee, naambile jeans ke tuwa. Mama, tata, mona ikake. Amone. Yawama. Yawama kya kine, bikwabo be mwimona ka. Majuzi. Mwane. Ne. Ne batongola mba maudu. Ne mwane. Aye, mwana, aye. Abi bya mashika. Ne mwane. Bya mashika abi mwane. Ale yonse mvwalanga abye. Nakyo kikopolo kyankosela kya kine kine. Mukamona kwambila namba ako kajuzi ko kawama sana. Mbai. Ako mwafwainwa, tusakwikuta kupanga namba kuba inga ako. Ke mabuffalo anga? 6. Awe toloshi wafwainwa kukwana awe. Ba Kiswapa. Kwimimona tu bukishika awe toloshi nkwana. Walinga kufika momo. Talaingai tu. Awe toloshi nalinga. Alinga kukwana awe toloshi. Toloshi wakepa mwane. Kiswapako, wakepa toloshi, kakuba mwafika mone. Bafikile. Awe toloshi akepe. Kawama. Kamuwaisha. Mama, mama, yavula mwana, yo natola papo. Yavula nena nkubula. Yafikila pa bamutane kwa muji. Ine naamba inge mwaki ikala panshi mwaki tulumanako. Mwakupwisha. Tatisha inge mamona ane naamba. Bena kutala. Kamwana ako ba Kiswapa. Kamwana ako ba Kiswapa. Natala, nsale mbena kutala. Akika kawama. Kamwana. Kishemba ii. A ba Kiswapako. Mwavwala ne kuvwala. Ee. Batata nabo. Ine, awe, na bujusa kushupa. So, pamela amwe moyi momo mwe. Mwalula, mwalula. Nakwimibula. Bena kikuvwala byepi bakwetu. Bula ine nemivwike. Nanchi kya amwe kanobeke mwayo kwa. Basa kwibaseka ne kwibaseka. Amai. Ee. Pano gile tuluenga pa shati. Ee, kuulaine nemivwike ko bulongo natamisha. Ee, pano vwalainga pano. Talai. Ai, ne aya ne bashobe bobo. Ine, uji nabo. Nanchi kuwe byepi bakwe. Ne kwimambila mama. Batata mbo. Eyo, mwana namwe byepi. Hey! Hey! Uba ine mitinde ne mangatani. Amwamba pekemela kubandani kubandani. Temu yepi? Akakonka kakapuka moko mwapa kakomechika. Tata kutopatopa mukoshi nafwa. Kilaka. Olo. Ba Kiswapako, mutushengapo ne kutushapo. Ki ka kyo mubila bibye? Nemibuujile namba. Tu panzubo twisambapo tu, kimye kyabaya kyashupa. Namba mwende twavula tumalo. Mwawa tutuchete. Pano nagiye pa ushiye papo pagana wite. Ukamamba. Mwende bulongo. Kumona kwiya bufuku pano panzubo ne. Bo bañanyi? Ba Kiswapako babiko. Ba Kiswapako babiko. Aye mwina Lesa bankwata. Ngaye majelasi batendeka bonka ape. Akumpota tu shati wanyu. Batendeka majelasi. Aye majelasi. Fire! Fire! Majelasi aba bibi. Pano lelo. Lelo basa kuyuka lelo. Ee.